Au iu nahu ndadi ngakan mori, ho? Wara mina bune honda. Honda tiwara mina. Angga. Yo. Mai, mai, mai. Ke, lao weli dou bensi. La. Nconggo wa'u nggio. Tapi nconggo aka bensi. Nconggo dou aka ni. Laora. Nggahi ua nggio weha lalo. Di dou wali na mboto kamanae. Lako e. Ma pamo ti pata kanana meci dou pede. Iyo na mbua aina ni na. Iyo na mboto kamanae. Paina ma ka nari na ke ja, na timba ni. Ake. Masih ngomong apa mana dah? Nami mama nama betul gende. Iyo, sodi ku nahu ba ke dada kai, na mabu ku nahu. Na mabu kanari kande ke ja, na timba ni. Ake mabu ka ipi kande ke. Ringu nggomi. Topa no pede. Nggomi wali ya. Nggomi pede no. De mata no pede. De nami imba mama malfati una. Nggomi ke wali. Gara-gara nggomi terlibat poda nami pede. De ngeri mai langga ma lao weli mina kande, kamanae? Tera wali ja, kamanae? Oh my God. Nai. Lao tio wa'u langga kande. Ndake si Pak RT. Ncau ndo doho dua ake ke, cela mada. Pala na mabu mada, peja na mabu kanari, ndake si. Oh my God. Ake. Masalah na ni. Ake mabu ka ipi kande tes mada. Ipi mabu ipi tanam tua nggomi. De, mada ma. Ya, au ku topa nderi tu tanam tua. Ndake si masalah. Ringu. Ai, ai.